Ay leyes yak'oj jilel te Kajwaltik te ya sk'an ya jna'tik, hermanos y amigos. Teme xbaat ta jun muk'ul pueblo, teme ma xana' bit'il ya xbeen, bit'il ya syuk' sba te muk'ul puebloe, ya ka taj awokol. Ta banti pueblo ta calletik, teme choferat y baat ta jun muk'ul pueblo, ya k'an ka na' stuunel te bit'il ya syuk' sba te muk'ul puebloe, te muk'ul ciudad, te ma'uke, ma xana' beel teya. Ja'nix jich te kuxlejal, hermanos y amigos. Te Kajwaltike yak'oj jilel leyes, banti ya xju' ya ka pas, ya xju' ya ka ch'uun, y te mak ach'uune ya ka tajbe swokolil. Ja' ini ja' kaltik te primera ley, ja' abi te spisil bin ka ts'un, ja'nix me ka lo'be sit. Ja' primer ley abi. Ley de la siembra y de la cosecha sbiil. Spisil bin ka ts'un, ja'nix me ka lo'be sit. Li'nix ta balumilali, y parte te castigo ta sbajtel k'inal teme maba la jch'uuntik te leyes yu'un te Kajwaltike. Pero bina me leyes, hermano, pastik awak' explicar te bina me te ley, te ley ya kaltike. Te leye ja' te yak'ojix jilel te Kajwaltik te bit'il ya xbeen te skuxlejal te ants winiketike. Jich bit'il ini ayotik ta jun ley, ja' sbiil ley de gravedad sbiil. Ja' abi te lume parece que labalotik ta lum. Por más que ya xwilat, tiene que ya xcha'koat ta lum. Aunque mero k'ajk'al winikat, k'ajk'al ants ya xwil, tiene que ya xkoj ta lum yan vuelta. Labalotik ta lum. Spisil te chambalametik, te carroetik, spisil bin ay, spisil siempre labal ta lum. Parece que te lume, te balumilale parece que jun muk'ul imán te ya snitotik ta yolil te lume. Ja' yu'un, bi yu'un te jich yak'oj te Kajwaltike, te manchuk ay te ley de gravedad, te manchuk labalokotik ta lume, jichuke yak ta wilel, ya xwil te carroe, te wakaxe, ya xwil te chambalametike, ya xwil te avasoe, ya xwil te aollae, ya xwil spisil. Ja' yak ta wilek, mayuk orden, jun desorden te balumilal te jichuke. Pero ma jichuk la spas te Kajwaltike, la yak' jilel jun orden ta balumilal te Kajwaltike. Bayel xan te leyetik te yak'oj te Kajwaltik, ilawil bit'il ya xbeen te planetaetik, te planetaetik ay ya yalik te ay jun órbita yu'un, banti ya syuk' sba te planetaetike. Pero maba ay te órbitae, ja'nax jun imaginación o jich snopojibal te banti ya xbeen te planetaetike. Te balumilale xjoyawet ta sjoyobal te k'ajk'al te balumilale. Pero ni ya xnajtij xan bael, ni ya xnopoj, porque teme najtij baele ya xcham ta sik te ants winiketike, te chambalametike, y teme ro noptsaj tal ta k'ajk'al te balumilale, entonces ya xlajotik ta k'ajk'al yan vuelta. Te Kajwaltike buen chapal yu'un te chaneb estaciones, ay awil te yora sik, ay yora k'ux k'ajk'al, ay yora ja'al, y ay yora te buen ya xnichij te te'etike. Ay bal awilo, Dios yak'oj spisil chapal yu'un te Kajwaltike, ja' leyes abi. Ja' yu'un te primera ley ya xju' ka le' ta banti Gálatas capítulo 6, versículo 7. Te a te primera ley yu'un te sk'op Diose, ya jkostik ley número uno, aunque bayel leyetik, pero ya jpastik ordenar ley número uno, a te Gálatas 6:7. Teme ka na' te jalwanej o predicadorat, ts'ibaya me te tema ini, ja' sbiil leyes de la bendición de Dios sbiil. Ja' abi ley número uno, ja' ta banti Gálatas 6:7. Ya yal te a, ma me xalo'loy abaik. Te Diose ma xju' ta labanel stukel. Spisil bin ya sts'un te ants winike, ja'nix me jich ya sk'aj, ja'nix me jich ya slo'be sit. Ay bayel te ach'ix keremetik te mero ya sk'an lek sk'u'ik, ya sk'an ay stak'inik, pero ni siquiera ya'beik fuerza te a'tele. Ay la jich la spas jun kerem te sch'uunej Kajwaltik. Te kereme sch'uunej Kajwaltik, pero ma smulan estudio, ma spas tarea, ma x-och ta nop jun. Chikanax bin ya spas te kereme. Y k'alal la jun xan k'ajk'al ma xk'ot ta te exámene, bal la skejan sba, la sk'opon Dios te kereme: Kajwal, a'bon bendición, ayuk bit'il xk'ax ku'un te exámene, xchi la te kerem ta sk'oponel Dios ta yora te examen. Antes, jun xan k'ajk'al ma xk'ot te exámene. Pero aunque la sk'opon Dios, ja' la ka'ytik, k'ax bal yu'un te exámene o ma k'ax yu'un. Si ma la spas tarea, ma och ta nop jun, ma la sk'an ya'iybe sk'op te maestroe. Pero ta último k'ajk'al la sk'an sk'opon Dios. Ja' la ka'ytik, k'ax bal yu'un te exámene o ma k'ax yu'un. Pues ma k'ax yu'un. Aunque la sk'opon Dios, porque ay leyes bin yak'ojix te Kajwaltike, ja' abi te ley de la siembra y de la cosecha. Teme ka nojes ta ajol te p'ijilile, ya xk'atajat ta p'ijil gente, p'ijil winik, p'ijil ants. Teme ka nojes ta ajol te bin ma xtukine, ya xk'atajat ta ma xtun te ajole. Hermanos, amigos, te ach'ix keremetik, a'iy awa'iyik ini. Por favor, nojesa ta ajolik te bin leke. Ilawil te libroetike, ilawil te bin lekik ta ilele, ilawil te bit'il xbeen te balumilale, baan ta montaña, ilawil bit'il xwe' te chambalametike. Ya xtal bayel sp'ijil awo'tan, bayel sp'ijil ajol, y k'alal ya xk'opojat ta público, chikan ta ora te ay sp'ijil te awo'tane, chikan ta ora te bayel bin ana'oje, pero chikan ya xchiknaj ta bit'il xk'opojat. Jich la spas te jun winik yak ta we'el sok te snich'an ta ma te jun mesa, ta ma te sk'inal Chiapa de Corzo, nopol Tuxtla. Como tey a ya stuunik bayel stukel te carreta, kan a bin a te carreta, ja' te jun pasbil llanta, pero te' nitbil yu'un wakax, carreta. Jutsul ta mesa te kereme sok te snich'ane, la ya'iy yalbe te kereme, kerem, xchi, bin a, k'ax te carreta, ja' te awa'iy carretae, nojel ay awa'iy a, xchi, nojel. Ta ts'in k'ax yan carreta, ja' te awa'iy carreta nich'an, xchi, ja' te awa'iy carreta k'axe, jochol stukel. Papá, pero bit'il ana' teme jochol o nojele si ma'no kilbeltik, xchi te kereme. Ja' chikan te ya xk'opoje, ja' chikan te bit'il ya xk'opoje, xchi te mamale. Y ja'nix jich te ants winiketike, teme jochol te sjolike, mayuk bi snopojike, puro chiste ya yalik, mayuk bi stuktik bin ya yalike, como mayuk sp'ijilik, mayuk bi snopojik, mayuk bi xyilik, mayuk bi xya'iyik. Ach'ix keremetik ay awa'iy ini, jich te jun te', te yak ta ch'iyel, te jun te' yak ta kolel, te jun te' ay syisim, te te' ay slojp, te te' ya snuk'be te slekil svitaminaul, te minerales yu'un te lume, yu'un ya xkol ta lek te te', para que patil ya me yak' sit, buen lek sit ya yak' te te'. Teme ka k'an lek a sit ta patil, ach'ix kerem, por favor, pasa aba preparar, ilawil te libroetike, ilawil sk'op Dios, nopa te sk'op Diose, si tey ya xtal sp'ijil a te ants winiketike. Ja' te ciencia, xchi sbilik awa'iye, mayuk bi tanto a, ach'ix keremetik. Ja' te ciencia sbile, ja' te bin yak'ojilel Dios, ja' nax te científicoe ya sna', ya spas descubrir, ya yil bin a te spasoj te Diose. Te científicoe ma ja'uk la spas te ley de gravedad, ma ja'uk la spas te científico. Ja' te ley de gravedad Dios la spas. Nada más que te científico la yil bit'il ay te ley yu'un te gravedad y la sts'ibay, ay ma te ley yu'un gravedad, xchi jajchel te científicoe, pero ma ja'uk la spas te científico. Dios spasojilel. Ja' yu'un como ja' yu'un Dios spisil te p'ijililetike, ja' yu'un Dios te p'ijilil te bin aye, ja' yu'un Dios te cienciae, ja' yu'un Dios spisil, y teme ja' mero ka juk ta k'op te yajwal te nopojibaletike, te cienciaetike, ya me snojp te sat ta lek. Ya xtal bayel sp'ijil awo'tan, hasta xk'opojat ta público, ay awa'iy bit'il xk'opoj, xchi ak'oblal. Ay awa'iy bit'il xk'opoj, mero ya ma te sna', xchi ak'oblal, como nojel ta jol te p'ijililetike. Entonces ach'ix kerem bin kalbeyex, hermanos, te jayeb ayex ta naik euk, ma yu'un ach'ix kerem ta spisiltik. Spisil bin yak ats'un, ja' nime ka lo'be sit. Ley de la siembra y de la cosecha. Teme ka ts'un ixim, yak ak'ux ajan. Teme ma la ts'un ixim, ma ak'ux ajan, y teme la k'uxe, sea que la man o la welk'an. Teme la ts'un te chenek, yak alok'es chenek, teme ka ts'un te ich, ya xlok' ich. Teme mayuk bin la ts'un, mayuk bin ya xkol. Ley de la siembra, de la cosecha. Hermanos, amigos, te que ya ya'iyel mensaje ini. Teme yak ak'an ach'ix keremetik te lek ya xbajt akuxlejalike. Ayak me ts'unbajel ta skuenta teme campesinoate, ts'unbajan ta banti k'inal. Ts'una me te guanábana, ts'una me te guayaba, te bit'il k'abal te yantik xan te lo'bal, te alaxax, te naranja, o te limón, te yantik xan te ts'una me spisil, japuya me sts'unel, xchi ta sk'inal sk'op Bachajón. Abeya me yipal sts'unel te bin ka ts'une. Ay la jich la spas te mamtik, mero mamalix, pero sakix yisim te mamtike. Yakix ta nijk'el yu'un te smamalile, ba la sts'un jun muk'ul coco. Ba sts'un te cocoe, no sjok' bel ta se asadón te mamale. Tal te kereme, ay mamal, ma xana' k'inal, la yut te mamtike. Te ja'ate nopol xlajatix, nopol xchamatix bael, y te cocoe para que yak' sit ya xal xan 20 año, ma nanix bak' alo'be sita, xchi sk'oblal te mamtike. Tojo xanix awokol mamal, si ya xchamatix, ma xats'unix, xchi te kereme. Te mamale la sut sit, la yalbe kerem, ja'at ma xana' k'inal. Te jo'one la jlo' coco, te ma jo'okon la jts'un, te mach'a la sts'une y chamix bael ek, te jo'one ya jts'un jilel euk para que ya slo' te yantike. Eso ja' ya jk'antik abi. Ja' ya jmulantik abi k'alal xchamat bael, ja' la sts'un jilel te abuelito ini, ja' ini ja' la sts'un te wa'ye, ja' la sts'un ay winik ini, xchi ak'oblal. De repente ya xway abak'etal, sea ach'ix, kerem, winik, ants, ya xch'ay, ya xway abak'etal, ja' la sts'un jilel te jmamae, ja' la sts'un te jpapae, ja' la sts'un te kerem ini, pero wayix sbak'etal. Ya xna'otat porque siempre ay bin la pas. Ach'ix kerem, primera ley, ja' ley de la siembra y de la cosecha. Ja'nix jich ay awa'iy ini, ta skuenta yu'un ts'umbajel ta k'inal, y ta skuenta ts'umbajel yu'un jp'ijiltik, teme ka awotzes lekil p'ijilil ta ajol, ya me xp'ijubat. Y ta skuenta sch'uunel Kajwaltik. Ta skuenta yu'un te aspecto moral, pa te aspecto espiritual. Aspecto moral, teme ay mach'a la awuts'ine, teme ay mach'a la awuts'in, y ok' awu'un, ay awa'iy. Aunque ma'yuk mach'a la stojbat yilel, siempre ya sujtal ta atojol euk. Ja' ini ay yal te budistatik, ja' yalik karma laj, pero ma karmauk. Ja' ley de la siembra y de la cosecha, jun ley yu'un Dios. Teme ay mach'a la awuts'in, aunque ma la sutbat, maliya, ya xtal awu'un euk. Sea ja'at o awal anich'na, pero tiene que ya stajat te bin la apase, porque jich ay te ley yu'un te Diose. Ja'nix jich teme ay mach'a la akoltay, ay mach'a la smajanbat atak'in y ma la sutbat, ilim bajel y, bueno, jich abi la yuts'inon, xchat. Bueno, ma xamel awo'tan. Ja' te bin la yich'bat bale, siempre ya xsujtale ta atojol, ma xamel awo'tan. Y te mach'a jich la spase, cualquier tiempo jich ya xtal ta stojol euk. El que siembra amor, cosecha amor. El que siembra odio, cosecha odio. El que siembra problemas, siempre cosechará problemas. Jich ay te kuxlejal, hermanos, amigos. Ja' yu'un ta banti ana. Ta banti relaciones personales, ta banti ana, ta banti afamilia. Teme ay awiname, ma xawut te awiname, ma xawilintay. Hay veces te antse ma mero sna' spasel te mats'e, ma sna' spasel te waje. Pero abi ya snop, koltaya ta snopel. Jich ya pasbut ini. Lek xak'opon, yakat ta sts'umbeyel ta yo'tan te bin leke. Y ta winame lek ya xtal yo'tan ta atojol, y ta winame lek yo'tan te jmamalale, xchi ak'oblal. Ants, si ma laj ayuk k'ax bol, k'ax amen, k'ax chopol me winike, ma laj ayuk. Ya xju' awu'un te bin ka ts'unbe ta yo'tane, ya xju' ka jelbe te bit'il stalel te ants winike. Ja' abi te spisil me ka ts'un, ja'nix me ka lo'be sit. Y ta skuenta sch'uunel Kajwaltik, teme ma xak'an sch'uunel Kajwaltik, chikan bin ka pas, ya k'ax awokol. Y teme ja' la ats'un te vicioetike, ochat ta yakubel, ochat ta stuunel droga. Ja' na'uk la ats'unbel abi, seguro ka pas cosechar lajel, ya xchamat. Seguro ya xchamat stukel. Ja' abi ja' ley de la siembra y de la cosecha. Te segunda ley, hermanos, amigos, ay ta banti Efesios 6. Ja' ley de la bendición sbiil. Ja' te ley de la bendición, hay veces ay ants winik ya sk'an te la kiltik primero, ley de la siembra y la cosecha. Te segundo, ja' ley de la bendición sbiil. Banti ay te ya kaltik te Kajwal, a'bon bendición teme xchiate. Ko'tanuk lek ya xbajt jkuxlejal, ko'tanuk ya xlekubon, najt ya xbeen jkuxlejal. Bueno, ay ley yu'un Kajwaltik ta banti Efesios 6:2. Ich'a ta muk' te atate sok te anane. Ja' me primer mandamiento con promesa, para que te vaya bien, seas bendecido y seas de larga vida sobre la tierra. Abi. Teme ka k'an te Diose la sk'ejile te bendiciones, la ya'be te apapae, la ya'be te amama te bendiciones, yu'un te ka ta a te bendiciones, te ka wich' a te bendiciones. Te jayeb ayex ta naik, yak aya'il ja' mensaje ini, hermanos, amigos. Ma jna'tik bin lek jtaleltik te jo'otik, a veces ma lek jtaleltik, pero ay nix lek ko'tantik. Ay jun vuelta boon sok te jmamae, ba jkilkotik jun familia. Entonces te jna'oj nix a te, jna'ojkotik te smamae, tuton to ay wan ta 7 años o 6 años kabilal, porque ma jta ta ilel ta ventana te jnantik me'ele. Yu'un te ay jun familia te smamaike, tsakot ta chamel te smamaike, pero ch'ay spensar te smamaike, bolob sjol. Entonces ya x-awun te jnantike, ya x-ok', ma sna' ix bin ya spas. Ja' yu'un te ya'altak o ya'altak te jnantike, la xchukik ta cadena te smamaike, la xchukbeyik yok ta cadena te smamaike, y la smakik ta jun cuarto. Pero k'alal k'oonkotik yilel te jnantike, te ya'altake, te ya'latake, maba te' ayix a, sino que lok'emik bael ta, baemik wan ta k'altik o ta cafetal, ma jna'. La jtijtik te puertae, jajch ta aw te jnantik me'ele. Te jnantik me'ele la jna'be sba, k'alal lek to a, la jna'be sba, la jkil. La jkil te k'alal lek to ae, lek yo'tan te jnantike, ya xk'oat ta sna ora, ya ya'bat café, ya ya'bat tal jun lobal, ya ya'bat tal jun pan o sgalleta, mi sk'ejoj te jnantike, mero lek yo'tan, ay yu'un k'ux la ka'iy te jich ay swokole, ay yu'un ba jkilkotik. Pero k'alal la yich' tijel te puerta, jajch ta aw te jnantike. La jkil, botsol te sjol te jnantike, chukul ta cadena te yok te smamaike. Y penta tsa'anem ta yutil te scuarto y stsakoj te stsa' ta wan te sk'ab te jnantike. K'an jkil ta ventana, ma xawil, xchi te jmamae, ma xawil, jo'on ya jkil, jo'on, xchi te jmamae. Och bael te jmamae, la sjam ochel, la spokbey te sk'abe, la spokbey jil te scuartoe. Chukul ta cadena yu'unik te smamaike. Ja' ini, hermanos, amigos. Dios la ya'bon kil, la ya'bon permiso ta kil, ja' jich k'ot ta historia ini. Para que kalbeyex awa'iy bit'il laj ay, ay ta snich'nabe, te ya'altake, spisil lajemikix. Te ya'altake, jtul xanix laj hace poco, laj te último ya'ale, keremik to a lajik bael. Ma to ma malubik, sino que yolil skuxlejal ek' lajik bael, porque ma spas falla stukel te smandar te kajwaltike. Jich yu'un, hermanos, amigos, teme yak ak'an bendición, ach'ix kerem, teme yak ak'an lek xbajt akuxlejal, yak ak'an ya xnajtij aworail, pasa respetar te segunda ley, ja' abi te honra a tu padre y a tu madre. Aunque ka k'an bendición, aunque ya ka kejan aba, ka k'an bendición, ka kejan aba, x-ok'at ta stojol Dios, ka k'an bendición, pero te ma ka wich' ta muk' te ame' atate, entonces ma ka wich' bendición, porque jich ay te ley yu'un te Diose, te yak'ojil a te ley yu'un Dios. Honra a tu padre y a tu madre, porque esto es justo delante de Dios, xchi. Ya kalbeyex awa'iy ka'yeni, xma k'ajal ini. Ay to xan te tiempo ku'un. Ay oxeb ley, pero ja' nax kil cheb ley. Ja' nax ay otra segunda ley. Ley de la bendición sbiil ini. Ta banti Efesios 6, yak'ot ta yilel te ley de la bendición. Efesios 6:2, ay yak'ot ta yilel abi 6:2 y 6:3. Ley de la bendición. Hermano, ay awa'iy ini. Ach'ix kerem. Teme nopol ay te amamae o te apapae, ay bin pasa ini, y te ma la pas yo'tike, pasa ta xti'bilay, pasa pajel, por favor, pasa, ay ya xk'ot ta awo'tan a, para que xk'ot ta awo'tan lek te mensaje. Bi yu'un te Dios jich la ya'be jilel ta sk'ab te jme' jtatik te bendicione, ay awa'iy bi yu'un. Tsakbeya te sk'ab te amamae, ilbeya awil te sk'ab te amamae, puersa tulanik te sk'abe, lajemik. Ja' me sk'ab in te amama ine, ja' te la yilat, la skusat k'alal tutat to a. Ja' la stsakat k'alal tutat to ae. Ja' la spasbat awe'el te jayeb tiempo te tutat to k'alal ma to xmuk'ubat, ja' la sak'bat te ak'u'e, la sak'bat te abejk'ile, ja' la sak'bat te ak'u'e, la yatintesat. Tsakbey awil sk'ab ta papae, ta papae nojel ta pimuben sk'ab yu'un te a'tele. A'tej porque la slebat awe'el k'alal tutat to. K'uxat ta yo'tan k'alal la stak achamel, la smel yo'tan y ok'. La yilat k'alal te mayuk awe'ele la smambat ak'u'. Ijk'ix ya xtal ta a'tel ta skuenta te ya ya'bat awe'el, slebat awe'el como snich'anat. Ja' yu'un te mach'a jun kerem te jun ingrato kerem te ma xich' ta muk' te sme' state, ja' lek te ya xcham li' ta balumilali. Te jun kerem te ma xich' ta respeto te smamae, te ma xich' ta respeto te smamae, ja' lek ya xcham, ak'a komuk skuxlejal, porque jich ya yal te ley yu'un Dios. Y teme kuxaj tonix li' ta balumilali, pero mayuk bendición ta skuxlejal. Ya sts'un te ixime, pero ma xch'i. Ya sts'un te bin ya sts'une, pero ma xkol. Ya xbajt ta estudio, ma xba ju'uk yu'un. Porque ay ta maldición, porque ma xich' ta respeto te spapa, ma xich' ta respeto te smamae. Ya k'ambix jun favor, ach'ix keremetik te ya yal mensaje ini. O ma ach'ix kerem, chikan mach'a, teme nopol ay amama, teme nopol ay apapae, ban albeya: papa, mero k'uxat ta ko'tan, wokol awal yu'un te ka kanantayone. Abeya jun beso te amamae. Tsakbeya te sk'abe. Abeya jun beso ta sk'ab te amamae. Y jich me ka taik te bendicione. Es justo. Lek te jich ka pasike. Porque ja' smandar stukel te Kajwaltike. Teme jich la pasike, teme la ach'unik te segunda ley, primera ley, y te tercera ley, te ya kiltik pendiente xil te tercera ley. Bay xan leyes li' ay ta banti sk'op Diosi. La kiltik cheb ley, primera ley, siembra la cosecha. Ley de la siembra y de la cosecha sbiil a te ts'umbajel y k'ajoj. Y te yane, ich'a ta muk' te ame atate. Ley de la bendición sbiil abi. Hermanos, amigos, te ya wa'iy a mensaje ini. Ma ya kalbe sbiil porque ta cuestión yu'un ética sbiil, ma kalbe sbiil, pero ta banti región selva. Ay jun winik jtul snich'an te winike. Ja' ini la yalbon ta personal. Ja' yu'un te snich'ane bajt ta estudio ta Tuxtla Gutiérrez, ta capital yu'un Chiapas, te skereme, bajt ta estudio ta universidad. Pero como jtul skerem te winike, la ya xchon te swakaxe, la yalbe te yiname, te ants, xba jkil te jkereme, si ya jna', xchi te winike. Bajan abi, xchi te yiname, bajan. La chonix te wakaxe, ich'bat stak'in te jkeremtike, abeya stak'in, xchi te nantike. Jichuk abi, xchi te mamale, ba, stsak ba carro, k'ot ka Tuxtla Gutiérrez. K'ot sle ta banti universidad skereme. Pero te tatile, te mamtike, fuerza, ma lek te sk'ue, ma planchado sk'u, te zapato ma mero lek, skuchoj smochila, ya spixjol. La sjok'obe te keremetik, ma ya wil ban jkerem, xchi, bi sbiil, xchi, jich sbiil te waye, a, lumaye, xchi. Kik' talel, xchi te smol te clase. Bajan la, lumay a papae, xchi sk'oblal. Banti jpapa, xchi, lumay ta fuerae. La yil te spapae, como te kereme buen uniforme slapoj, buen zapato slapoj, como abebil stak'in yu'un te spapae. A, ma jpapauk mine, xchi, te jpapa ma jichuk mine, jpapae ganadero, xchi. A ini ma jpapauk. La sk'ex, la smuk ta yo'tan te spapae. K'exaw yu'un te spapae. Y te spapae la ya'iy stojol te bin ta jalele, te bin yalbe te skereme. Lok' tal te kereme, bin tal ale papa, bin tal ale, bin tal aleon, xchi te kereme. Ma'yuk kerem, xchi, es que ya jna'at, xchi. K'uxat ta ko'tan, ya jna'at ta banti k'inaltik, como joybat a'tel, ya jna'at. Ja' yu'un ta kilat, ya kabat atak'in, xchi te mamtike. Pero jichuk abi sujtanix bael, xchi, ya xboonix, xchi, in atak'in jnich'an, xchi. Sujt tal te mamtike, jul ta banti sna, la yalbon a historia ini, y k'ax jun u, way sbak'etal te mamtike, ma kuch yu'un te bin pasbot yu'un te snich'ane. Hijo ingrato. Estoy seguro que ma xjal a xkuxaj. Ya xcham ta ora, y ma sta ya'tel porque ay ley yu'un Dios. La spas violar te ley yu'un Dios, ja' ley de la bendición. Ja' yu'un ach'ix keremetik te ka wa'iyik a mensaje ini, ja' yu'un mach'a ayix te ya mensaje. Por favor, ich'aik ta respeto te apapaike, te amamaike, y jich me ka taik te bendicione. Honra a tu padre y a tu madre, y así para que te vaya bien y seas de larga vida sobre la tierra. Y ka ta bendición chikan banti kuxulat. Teme aya te bendicione, te la yak'il le Kajwaltik ta bendición. La me anop te dos leyes yu'un. Primera ley de la siembra y la cosecha, y te segunda ja' ley de la bendición. Kajwaltik ya' bendición. Chikan banti ayex ta apisilik, hermanos y amigos.